Laqi snaw. Klaun su ka Sige, o meydang hami Sige. Klaun kiya hami, ata mu hami kiya. Laqi niya. Ata mu kiya hami Sige. Laqi niya. Laqi niya nga. Ruanan dha Citolan nga kiya. Citolan. Kiya babaw yayung ka sapah niya. Kiya hami. Dadan namu kiya. Sinco kiya, ya mu mago kiya hami kiya. Mago mu kiya hami kiya. Laqi Boya, Boya ka papa niya. Boya Awi Icin papa niya. Mama niya Sige. Kiya hami, kiya, kiya. Boya hangan tama niya. Boya Pata papa niya. Papa Boya lalu tama i Boya niya. Lu tama mnswayi balay. Oh, mnswayi balay. Koko ka tama mu, Titi ka tama Boya, i papa i Citolan mnamunu niya. Iya. Niya mu mago laqi ya. Mago kita kiya. Oh, simpak babuy hami laqi niya. Ya, nanaq miyah mita. Mita musa ta hami. Ini klai dadan. Ini klai dadan dhiya. Ini klai, miyah nanaq mita saan ta. Ni ku alang yaku, ni mita musa ku. Ini klai dadan. Dadan ini klai. Ini klai dadan. Kekong suni o, kari Banday hini, kari Banday mi kari alang ta ni haki tnahan. Ini tna, ini tna. Mkla mbahang kari hini o ni alang hini. Hami. Mkla da mbahang kari Banday ni ga. Ni Banday ni ini klai. Klai. Ni alang ta mkla da mbahang kari, kari nami hini Banday ni. Ya, ni ya, ni kla ta ya, ya. Klai mbahang ka dhiya wa hami. Klai ka ni, nabang kla ka nahi nago. Mkla bi kari ta hini ta hiya. Malu hay tunduk ka wa ita. Malu tunduk ta. So ka hami. Malu kla wi hami o. Tna hami ana sonding ana ita ana banding tna. To iya. Ni su tuhuy tama su musa lmiqu ka isu han? Musa ka han. Ya, isna muda musa ku do. Suda? Disun ku niya. Isna muda. Nta sa. Ini kena qaqay mniya han. Ya, biya naq ya ini kena. Tna mnarux uri da. Nta sa, musa ta manu musa ta muda. Nta sa lmiqu so. Ya biya naq mspi uri da hiya, ya, mkna. So kiya musa lmiqu snan, nama mspi sa. Nta sa mi. Uxay lala uyo. Iya, ku stetu. Ya bisa ninyo, mkda yayung, bisa so pompok stetu. So pompok niya. So pompok stetu kiya wa. Ibi kda ya to, musa sipaw, so knda hiya kan bnu tu, musa sipaw Inago, musa woi no. Da mksa sa bnu kan. Tagay musa mnarux qaqay mu da yaku sa. Ya mut mngaw se. Na musa mna buta qaqay musa. Ya mut mngaw se. Naka sa mut mngaw se. Musa. Nangik mksa. Ti jiya no mapa ku yo. Ppanu ku na pada. Wei ku mapa yaku mnarux qaqay mu ga sa. Asi ka mapa su kingal sa, japi ku mapa kingal, pnkingal. Pnkingal nami da. Oh, manu napa namu? Pada. Pada? Oh. Cmbu? Uxay, psaan wasil. Oh, psaan wasil. Ini cbu kiya, psa wasil. Oh, ya kiya hari rmngaw su smpi saga. Ya kiya. Ni psa wasil kiya hami. Saw bi sumhuri saw rudan. Niqan da, niqan da. Mapa ta da. Nta da mita do, mapa nami ida uya o. Niqan naq sapah niya hami, kondiyaw niya ciway. Niqan naq siya uy. Ni pusa cika hari manu truk saya ka. Tija rapic. Truk. Niqan truk ciway. Oh, tija rapic? Tija rapic. Ya mi. Mkla balay. Tija rapic. Manu sum. Gaga manu suwi ni. Saw bi mhulis balay ya wi mani. Tija rapic tesa ko. Ya sama hon tabu ni to hon na smaruk da, hangan da ngal uban da, surubun ya ga. Surubun ya dan, ya ka ma uqun mu do. Is hebeli. Bubu ni mahu lu, malu balay ma. Malu balay ma. Sukung ku bi mekara pucumi ku halus da. Ni saku, mamalu ume mi ku mkan ku rapic miyah ini saku han. Wa kiya, wa kiya. Ciway uqun aya, uqun mi yaku. Njiq yaku de mo, ciway uqun nami o. Kila biyaw njiq ka rudan ni. Uqun ku na balay paqdan. Kesa suga han, asi ka smpi so. Ya, so kiya ini mklim, ya bi mspi na. Nta sa. Kita sapah ryoten, ini manu? Ini keredah na? Ini keredah no. Usa nami da. Misan. Misan. Da mi mkaraw yayung o, yayung sipaw, musa Awanta ga ni ga. Oh. Muda namu Awanta hiya. Ini mita Awanta. Musa muda hini hay ni, musa sipaw, muda karaw yayung. Paru balay dan ni kawa kiya, ciway kasi ya. Ciway kasi. Paru han? Paru kawa kiya? Paru ka kawa, llabang. Ni dxral ni ga, llabang. Dia mau ugu ka dxral ni, kasi siyaw ya, misan hiya hay misan ni. Hiya da ciway. Misan ni. Kedah nam hini diyo tinu. Dhuq nami abi 11點 da. 11點 da. Mus bi qaqay. Su nami klung hami oy. Dhuq hiya 11點 do, mhapuy namu ha? Anak mhapuy idaw, ini ku duwa yaku da, qaqay mu da. Sa da hami oy. Uxay ku, sari ku. Su nak da hapuy idaw han. Ini ku mhapuy. Dhuq namu hi 11點 na. Mhapuy idaw. Mhapuy hang? Mhapuy idaw do miyah nami da hami. Kana nami miyah nami da. Dhuq namu hi 11點 do, ina mu saqi ta wana na? Da nami ta hami lu. Tlulu mu da mita. Oh, tlulu mu sa. Oh, sumpe na mkmita da ga? Sumpe mu da mita hami hiya. Asi na lahi hiya hang. Musa mi mhapuy idaw kondiyaw ni hang. Uka saq mangal? Ungat kami musa. Daku na hiya hami. Miyah nami da ni mapa dami. Musa mi mhapuy, ima ke huwe mkay do muuray. Dami ke musa mi mhapuy do ya. Mhulis balay. Musa ta da musa. Ya ha, huwe tayi, suk mtngi, mtngi na semua. Anak mhulis ya waru dan ni. Sami mhulis biru ngagan. Ke dhuq namu hiya, ana mqtang ka paru kiya, ini namu hnu hang? Ini asi pani. Asi pani. Asi nami penting, ke paru ami pada ciwe kiya daga. Ini nak ini. Kiya ka gas. So. Ya. Oh, akong dia ya hangas. Kana hami kondiyaw mu. Sa ngangut mu. Ya, ga ka dxal, musa tmay kwaiso da. Oh, akong dia hini hangan su. Oh, musa tmay kwaiso kana ka dxal ngangut. Nasi huway kwaiso ka smayu mangan. Ini kndxan. Ungat kana ka nman mu, nuda toyu, qutiro dumi, sungut mu. Wada mu buni dxal da. Wah. Ungat da. Kada. Ungat da. Maka kondiyaw mu yo ni dxal nak ya. Kana ini daha, ini tak cikih ka hutung ya sawa. Hutung mu ga. Ini na tak cikih kisa. Wah. Hbaraw bi to kami. Hbaraw gitu kiya? Oh. 冰箱 do 一半 kira, 一半 dxal kira. Wah. 冰箱。 Ya msa naqah hari da, naqah da. Klai, ini ta klai, ya malu ke msa naqah, ini ta klai. Ini ta klai da. Msa smita. Ka kmari hami laqi mu. Oh, kmari hasan. Oh. Gaga na ikong hiya kiya, hiya ga ikong naq kmari dxal uwan, uwan. Oh, naq ikong hami sayang. Sapah mu, naq ikong naq 戶口, yaku naq 戶口 ya. Yaku mniq. Mniq nunya, mniq bangu na 地址. Mniq mi. Daya hi. Husan na. Manu niqan 181 hami, 戶口 nung ya, iba nung na hawan ya. Oh, 181 ya. Oh. Ya uka ka ssiyaw niya sapah, wana is murux ya. Ya, kami, mniq ka si, goyu. Kuy, tjak mi panda. Yaku naq mniq ya. Oh, niqan bangu 地址 do 就是申請 da mi ka? Niqan kana ka juso, ay, niqan kana ka juso. Niqan juso do 就是申請. Malu, malu. Ni ungat kana ka 冰箱 ni ya, pa ya, msa naq ka kida ka. Msa kan. So kndadax ciway bitaq sayang, wana ni qtaan su paru bwihur mi qsiya. Wana ni, ticu ba di msa ini qmpahan mani. Niqan ka kndaw sbiyaw smliq lu, smliq sapah ga. Sapah qmpahan wana ticu ni na. Ini sliqi na ki, wana bi haya, wana bi kingal ni. Wana bi kingal ni han. Paru balay ni. Maka na sungut ya sisi, ungat kana da. Wada bungun dkana da. Duma musa manu da, nlamu suwe ka wakun, taga wakun na. Mhdu ma da. Ungat ku da. Dikiyu sami ha, dikiyu hnu sa, sasing sa, dikiyu sensi ciku hnu. Ani mkini sensei ka so, soy ko numa mada, manu ka tu sapah minu wa. Ngangut ta kwaiso nu kami, sangkon so kan sak mai ngangut ta. Paru hari sapah kiya? Paru sapah mu. Paru. Mai su nanak mniqi ni su kisu. Ni ku niqi da ngata snaw mu da hami. Ni ku sahi da. Ni su sahi da. Hangan na pnukun. Uga mnak ngalung hangan na pnukun. Paru da sungut kiya? Uga me sungut sa. Wah. Iyo ko bi tmhi. Ungat da, wa mukun dxgal da. Hawan balay. Kshiya bi ka han bgu sungut. Uga ku mkan ya ku da sungut. Uga hay pusu toyu. Alay. Hawan balay han. Pataq ba hami uxay ita. Ni kana nhuma mu, nun mamu sana manu ayo. Ga mukun duma hami, ungat duma. Uka duma. Uxay wana, uxay wana manu da, uxay wana sungut. Nguhan huma su. Huma mu ssiyaw sapah mu ya ga. O, kdegan. Mdrumut ku naq mhuma mi, sa ku mai hori na maun mu. Soy ko ga sabi slamu ga. Ya ga ini muki ka ku ciro tu mu ya. Ini kiya sanga dri qayke ki. Dri qayke. Demo ipan o yana pkuru pkuru sani klai no. Ipan dan muka ko dxgal na. Ni tklai hay na ni. Yana phuqin tklai, wada ngalun na dxgal kiya. O, ngalun da. Ni ebi ngalun kwaiso da. Ebi ku huqin kiya. Klai tklai hani o. Mudu su ka ga mi ne o ku mhuqin. Duma mhuqin no. Duma mhuqin. Duma. Uxay niqan ka dxgal sini bi na huma hini da. Ni om naq mang kana ki wami ni. Om naq mang kana ki naq mhuqi qowlit ka. Ni bi aba mhuma ku mhuma. Mari manda i mudu ki ka banah, manu mudu ki, mudu banah i wan ya ga. 香吉士嗎？Mudu ki 葡萄柚，葡萄柚。 葡萄柚，哦，葡 萄柚。 Rima pusu sa mu, nayo honsung mu mi, pongkan ga rima uy, mu bi qoya kingal pongkan. Manu ka naku ka uni mi, daha ka pongkan. Wa uqun qowlit ka hani ni, mu qaqay na gaga. Ungat kiya, mhuqin kana ki da. Nde mu bi ki santo mu niya. Ki santo. Dana na mu ki santo da. Ki santo niya. Konfe. Ye na bi manu uqun niya. Konfe ni o rmibaka yo qowlit. Qowlit. 他也是想 konfe 要晚上來做。 Miyah mgwi mkan. Mgwi mkan han. Daha bi pusu da ga hiya toyu. Pongkan. Ya. Uqun niya ka quni niya ga. Sa nhuma to ni kami sayang saba. Kiya, kiya. Qiyutun na to qbaraw o. Rhiq niya uqun niya. Qiyutun o baraw do ko miyah tu niya. Miyah ta mhuqin da hami. Mhuqin do. Mang klebi ming dudux niya uri ki. Ki. Ini sa miyah mhuma. Kiya klaun niya mi ya, klaun ngaum cimu, kiya klaun niya qowlit ha. Ni kami toteng rotuh mi hang. Ni as haya san cimu. Asan ka swing ni mi ngungu na toyo hang. Buku bito. Swing ke ngun samu mite. Samu sahaya wah. Samu sahaya mang ke ngungu ne. Samu sahaya hami, samu sahaya da mi, nteru ku sato, miyah ro bu hina ga. Ngalun beli bilo mi ne, samu bisa wito wah. Hukinu, ni kpalu. Qowlit. Yo so iten no u qilun. Aga maka mudu mami. Eso, nak kafir ketan. Nak kafir ketan demi. Ichinichi yo, ichi biya la yo. Qila su ga? Ngadu mngungu ni pqilum ga. Ini, uxay qbling. Ciway. Qbling ya? Uxay ka bling bale sahaya bling niya. Ga mniq ruwan. Oh. Ka smriyu ka ngungu na mi ka bbilun mu. Msring spat, msring tru. Ki, ako diki. Sibi muli. So kiya rudan hang lamu bale hang. Yami hang babo nang tklai da. Weh, ni kami pahang sui kmrak qowlit. Ma ku misu ka ina mu ako. Ama, pusing-pusing sa. Kayutu sinya bale sa. Iya nobi 不要講話 sun mu. Iya bi squwaq sun mu.